ठीक। टाइम से आज नी देतो नी, निपटा ही देतो मैं। हाँ। ठीक, ठीक, ठीक। कई यार, आज तो काम की सूझ ही नी पड़ री यार। धर्मेंद्र बिलोटिया को वीडियो देख लूं यार, थोड़ा दिमाग सही हो जाएगो। जिनने भी म्हार से उधार पैसा ले राख्या नी, काल टाइम से आके घरे दे जाजो, नी तो रे नी वहीं की जगह आके कई का निपटा निपटू दूंगा मैं। अरे यार, धर्मेंद्र भाई से तो हरिओम ने पैसा ले रख्या है यार, उका बता के आऊं, नी तो कई का निपटा निपटू नी दे यार। अब चप्पल कुण ले भाग्यो यार? मैंने सोची थी कि इको वीडियो देख के दिमाग सही कर लूँगा, और दिमाग खराब कर लियो मैंने। हरिओम भाई, हरिओम भाई। अरे, कई हुओ? अरे, अंदर चल, थार से एक बात करनी है यार। कई हुओ, हो कई गयो? अरे, हो कई गयो, अब तो बता दे। अरे, तूने धर्मेंद्र बिलोटिया से पैसा लिया नी? हाँ। कितना लिया? 1000 रुपये लिया था। अरे, धर्मेंद्र बिलोटिया रील्स पे वीडियो बना बना के डाल रियो यार कि जेन जेन म्हारा पैसा नी दिया, उका घर आके निपटा। नी तो रे नी, वहीं की जगह आके कई का निपटा निपटू दूंगा मैं। अरे, कई बात कर दी। अब पीछे हो जाते। जाओ। हाँ, ठीक है। तू निकल। धर्मेंद्र भाई, ओ धर्मेंद्र भाई। हाँ। धर्मेंद्र भाई है क्या? क्या काम है? उनसे ही काम है, धर्मेंद्र भाई से। वो तो ऊपर है यार, वीडियो बना रियो तो। चले जाओ। चला जाऊँ क्या? चले जाओ, ऊपर चले जाओ। धर्मेंद्र भाई तो फिर वीडियो बना रिया है यार, मौको देखते ही पैसा दे दूंगा। जिनने भी म्हार से उधार पैसा ले राख्या नी, काल टाइम से आके घरे दे जाजो, नी तो रे नी वहीं की जगह आके कई का निपटा निपटू दूंगा मैं। हाँ। हाँ। टाइम से आज नी देतो नी, निपटा ही देतो मैं। हाँ। ठीक, ठीक, ठीक। बहुत टेंशन थी यार, माँ बाप को मूत नी, आज का बाद नी लूंगा सब पैसा वैसो। लाइक करो, फॉलो करो, हाँ, और लाइक नी करोगा नी तो वहीं की जगह आके नी हाथ पाँव तोड़ दूंगा।